Moi la channel ke sob manu ke welcome. Itia moi Lebanon te keneka pager blast hoise Israel laga jalak pura, itu logote itu opor te discuss kuribo. Lebanon te thaka ekta militant group ke koi Hezbollah. Itia moi pager tu ki ase itu kahani olop kobo. Pager tu eneka ase, message pothabo paribo aru message ahibo paribo, etu laga ase. Aru tai ke mobile nisna tower sower bi nalage, khali message ahibo aru message pothabo paribo, etu hi tai laga kam ase. Tai ke rocket para, drone para attack kuri kena morai dise. Kile tai mobile use kuri thaka para tu tai laga mobile hisab te location jani kena, ekdom pin point thik para jani kena tai ke drone para attack kurise aru Hezbollah laga commander morai dise. Etu piche te pager tu use kuribo koi kena sob Hezbollah khan para koise. Age te bi koise, Hezbollah ki ase koile tu Lebanon te thaka militant group ase. Aro etu piche te eneka commander Iran te mora piche te Hezbollah khan para decide kurise mobile tu pani te phelai dibo, nohoile loha laga box ekdom dangor thaka ke halibo lage. Location na janibo hisab te Israel khan para eneka kotha kurise. Etu piche te Lebanon khan para pager tu bonabo karne Taiwan koa country ke 3000 nisna pager bonabole order dise. Aru Taiwan khan para tu license di kena ase Hungary la country ke pager bonabole. To Hungary para bonaise. Israel Taiwan para dia para, Taiwan para license dia para tu Hungary para etu pager bonaise. Aru Hungary te etu pager bonaise, bonai kena aru keneka Lebanon te ahise. Etu time te Hungary para Lebanon te aha time te etu rasta majo te Israel para kiba ekta jalak kuri kena etu pager te blast hobole la system hali di. Etu ki ase koile tu etu tu PETN koi. Etu ke tu ekta aru PETN blast kuribo karne tu tai ke hit kuribo lage. To battery gorom hoi kena tai ke hit kurile tu tai blast hoi jai. To eneka blast hoi kena spotter lagai dise tai khan para, aru etu ke blast kuribo karne tu gorom lage. To battery para olop gorom ahise koile tu etu hit hoi jai. Lebanon para order dise 3000 pager Taiwan laga country ke. Etu bona laga company laga naam ase Apollo Gold. Etu khan para aru Hungary country ke license tu dise pager tu bonabo karne. Hoile bi Hungary te bonai kena ketia Lebanon te khurai kena ahise, etu rasta majo te kiba ekta PETN koa saman hali dise. Hali di kena etu tu blast hobole la saman tu PETN tu 30 gram. Etu 30 gram para tu manu ekta ke bishi bia para jokhom kuri bole etu capable ase 30 gram para. Etu jalak para Israel khan para etu ke hali dise. Hoile bi Lebanon laga sipahi ekjon logote etu tu doubt hoi jaise. Etu pager tu Lebanon te punja logote tai khan laga commander bhal bhal olop dangor dangor manu khan ke di dise, tai khan laga sipahi manu khan ke. To tai khan para eneka bhag kuri kena use kurise. To ekta army logote etu tu tai khan suspect hoise, ekjon para suspect hoise, etu pager tu ki hoise koi na. Aru tai laga commander ke koise, "Etu pager tu ki hoise, sir? Etu tu ekbar sabo lagibo," koa time te tu etu commander he aru Israel laga agent hoi kena paise. To bhabna kuribi, Israel kiman chalak ase. Etu commander para aru tai la sipahi ke morai dise. Kile mane tai laga sipahi para he etu pager tu kiba gondogol ase koina suspect howa para. Enaka morai di kena tai laga commander para tai khan Lebanon government ke koise, tai khan laga government ke koise, etu tu Israel para morai dise koina. Aru etu commander para Israel laga etu agent tu etu commander para Israel ke koise, etu pager tu joldi blast kuri dibo lagibo, nohole pura suspect tai khan janise koile tu etu ama khan para chalak kura laga tu ekko meaning nohobo, koi kena tai khan para koi dise. To thik 12 July 12 baji para 4 baji majo te Lebanon khan para Israel ke attack kuribo koi na program bonai thakise. To etu laga din te hi 3:30 enaka majo te etu Israel para tai khan chalak kuri kena kiba PETN hali kena thaka tu tai khan para activate kuri kena blast kuri dise. Kunba logote tu pocket para blast hoise, kunba tu message awaz aha para tu enaka swa time te blast hoi kena suku te bi bia kurise, kunba tu pocket te blast hoa para theng bia hoise, kunba tu pet osor te thaka para phati kena kunba tu kidney sidney bi bia kurise. Mura tu olop hi muraise, hoile bi jokhom tu bishi bia para paise, mura para bi bia jokhom paise koi kena news laga report hisab te enaka koi ase. Tai khan laga jokhom pua khan tu hospital full hoi kena veranda tak ke bi manu patient khan tu enaka ahi kena ase. Khobor loa hisab te enaka paise. Aro etu pager ekla nohoi na, walkie talkie tai khan para use kura bi 20 para 15 para 20 majo te walkie talkie bi blast hoise koi kena khobor paise. Aro etu 3000 pager blast hoa majo te 2800 nisna tu manu ke jokhom kuri dise. Hoile bi 200 nisna tu manu ke jokhom hoa nai koi ase. Kunba tu ki jane room te thaki kena gao tholai thakibo bi pare. Aru kunba tu rakhi kena ephale ephale aha jaha kura time te blast bi hoi thakibo. To 3000 majo te 2800 tu he manu ke bishi bia para jokhom kurise koi kena khobor paise. Aru etu ke chalak kuri kena blast kuribole la etu ke mastermind tu Israel laga etu Mossad bi nohoi, hoile bi Shmone Matayim 8200 unit tai khan para etu laga machine, etu blast kuribole la machine ke tai khan para control kurise, tai khan la hath thakise. Khobor loa hisab te enaka paise. Aro ama khan India khan bi China para bona laga laptop, mobile sob enaka hi use kuri ase. Para tak tu ama khan India bi ama khan khud para bona laga use kurile bhal ase. Ki jane Israel para kura nisna China para bi ama khan ke enaka kurise koile tu ama khan India manu khan tu olop danger te ahibo. Etu karne ama khan India manu khan sob nija para bona, China la technology hoile bi manufacturing tu India te hoi kena he bonai kena use kurile tu bishi bhal ase. Kile mane alag country para aha laga tu ki jane tai khan kisim kisim chalak kuri kena laptop aro mobile etu khan sob China, bishi bhag tu China laga he use kuri ase. Etu karne China aro India bi relation tu eman bhal nohoi. Etu para ama khan India bi kosis kuribo lage koi kena etu janai di ase. Aro moi la enaka history aro hosa la history ena la hoa la etu khan tu moi hodai loi kena ahibo kobo. Etu ke bhal lagise koile tu like, subscribe kuri dibi koi kena apna khan ke request kuri ase.